Nuqa kaa yachachikuq Mansueto Carvajal Requis, aruu UGEL Daniel Alcides Carrión nishqanchu, suyu Pasco. Chaychu nuqa aruu, lapan yachachikuqkunata yachachii. Shumaq wamrakunata yachachinanpaq, shumaq taytankunata wamrakunapata yachachinanpaq, y wakin yachachikuqkunawan yachakunanpaq. Chaymi ali yachakarin wamrakuna, y warawichan wamrakunapis alitam ruranqa chay yachakurqa.